Una dey see, ya na right inside PMB. Dem say one motor car na im go bang one tank closer to NPA na PMB. As una dey see, everywhere is fire right now, right inside PMB, Wellington.